Dua yu manguyut. Monong a hana. Na pula da mai manguyut diha a. Nalakwasang mayana, di naman umaliyan na simulan ng paga. Wala hina mo. Monong amo na. Papo ni Mirit dapat to na. Nangamong amo na. Maituk a. Ikaw na ni bato, kaya pinangaram. Okay. Tidak ada ni parau. Okay.